ماشاءاللہ نال دیگاں چڑھ ڳیاں سئیں۔ ماشاءاللہ کوئی 180 دیگ ہے سئیں، جیڑھی کہ اڄ ساݙی قصبے دی شادی دے اتے پکدی پئی ہے۔ ہر پاسوں بھا دے بھڑکار ہن، ہواڑاں نکلدیاں کھڑین۔ ماشاءاللہ زبردست قسم دا ماحول ہے سئیں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، سٹیم تے جناب، کیا بات ہے، چکن پکوڑا تے وگڑ نہیں ڳئی شادی ماشاءاللہ نال۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال حوال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش ہو، خرم ہو؟ امید کرناں ٹھیک ہوسو، وسدے رسدے پئے ہوسو۔ ساݙے ہک دوست حاجی غلام عباس چھینا صاحب دے بیٹے دانیال دی شادی ہے۔ ماشاءاللہ تقریباً کوئی 7000 بندے دا پروگرام کیتا ڳئے ماشاءاللہ، جیندے وچ چار اٹھ ذبح کیتے ہن، 31 من انہاں دا گوشت نکلئے اور 130 دیگ ہے پئی ایندی، وݙے گوشت دی سئیں، تے کوئی تقریباً 30 دیگاں ہن چھوٹے گوشت دیاں، تے 20 دیگاں ہن ݙوجھے دیاں، کس ݙیندن آپݨے زردے دیاں۔ ماشاءاللہ مال جیڑھا اساں گھدا ہے سارا روہی چوں گھدا ہے۔ اتھاں اساں بالکل ہی اتھوں دا گوشت نہیں گھدا، اتھوں دے جانوراں دا۔ ٻہوں زبردست ماحول ہے، تے خوشبو ہے، شادی دا ݙکھیندے ہیں حوال۔ سٹیم ہے ماشاءاللہ۔ آہا، نظارہ نہیں ݙیندا پیا ماشاءاللہ۔ آہا، چس آ ڳئی وی، چس آ ڳئی ہے۔ اچھا، اٹھ سارے دا سٹیم بݨائی؟ ارے، چلو۔ ماشاءاللہ۔ چکن دے پکوڑے دا۔ ماشاءاللہ سئیں، ایݙوں چکن پکوڑے، واہ واہ تے واہ واہ۔ چساں نہیں آ ڳیاں۔ مزہ کروا رہی تھی عارف خان، مزہ کروا رہی تھی۔ اے انتہائی محترم بھائی جان عارف باورچی ہے لیہ توں۔ اے ہے اڄ دا ساݙا پکوان۔ عارف، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ دا شکر۔ تساں عارف اے صاحب چوکیاں دیگ پکیندا پئے؟ دیگ 130 قورمے دی ہے پئی۔ جی ہاں۔ 31 من سٹیم ہے پیا اونٹ دا۔ اچھا۔ تے 12 من چکن دا پکوڑا ہے۔ اچھا، 12 من چکن پکوڑا۔ تے زردے دے کتنے لیندا پئے؟ 15 دیگاں۔ 15 دیگاں۔ تے افغانی پلاؤ وی 15 دیگاں۔ افغانی پلاؤ وی 15 دیگاں۔ جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تقریباً 7000 بندہ کھا ویسی۔ انشاءاللہ۔ چلو، شکریہ۔ جیڑھا وݙے وݙیرے نا، بھائی ایویں سمجھے شادی مامے اخترے دے ناں ہے، کھرل دے، ملک ذوالفقار دے ناں ہے، تے بندہ ناچیز دی ٻہوں ساریاں ذمہ داریاں ایندے وچ۔ حاجی ظفر، ساݙا دوست، ایں بھائی دا ناں ساکوں نی آندا، ناں کیا دا؟ ضیاء اللہ۔ ضیاء اللہ۔ اے وݙیاں خدمتاں پیا کریں، سارا بانی، سبحان اللہ۔ اور دے دیکھ، ہائے، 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 ہائے۔ جی، ملک فلک شیر صاحب ہوݨی۔ فلک شیر سائیں، بسم اللہ۔ عرف ملکو۔ جیو، جیو، وسو ماشاءاللہ۔ ملکاں دی بھائی اڄ دین ہی نہیں۔ ہاں۔ اصل ݙٹی کھڑے نا سٹیم، او وی اٹھ دا، او وی روہی دے اٹھ دا۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام۔ کیا ناں ہے تیرا؟ خادم حسین۔ اچھا، توں ہی شادی دا بانی ہے؟ جی ہاں۔ جیندا وتیں، جیندا وتیں۔ جی ہاں۔ چس آندی پئی ہے؟ بالکل۔ مزہ آندا پئے؟ مزہ دولھے دے آندا۔ ݙاݙے دا دوست ہے۔ اچھا، تہاݙا کیا ناں ہے سئیں؟ امان اللہ۔ امان اللہ سئیں۔ تساں کتھوں آئے ہو؟ اساں اتھوں مقامی ہیں، پٹی بلندہ۔ ݙیکھو جی، انہاں نے دولھے واسطے سٹیج بݨائی ہے۔ چس آ ڳئی ہے سئیں، مزہ آ ڳئی ہے سئیں۔ ساݙے دولھے دے مامے ہیں سئیں، تہاݙا ناں کیا ہے سئیں؟ محمد مقصود چھینا جی۔ ملک مقصود چھینا، تیرے اے بھݨیجے دی شادی ہے؟ انشاءاللہ میݙے بھݨیجے دی شادی ہے جی۔ چس آندی پئی ہے؟ چس کے مزہ آ ڳیا۔ مزہ آ ڳیا۔ مزہ آ ڳیا۔ شادی کوں انجوائے کرے نا؟ انجوائے۔ جیندا وتے۔ اے سائیں ملک حسن چھینا صاحب، اے وی شادی دا وݙا وݙیرا ہے، ماشاءاللہ۔ اے ساݙا ٻہوں مٹھا تے پیارا جیڑھا بھرا ہے۔ اے سارے ایویں شادی دے بانی وے، ماشاءاللہ نال نا۔ انشاءاللہ شادی بھائی میں وگڑدی پئی ہے تے میں تہاکوں حال حوال یکا ݙیندا۔ اے سائیں حاجی مکھݨ ناصر صاحب ہے، تساں کیوں پٹی بلندے دے وے سائیں؟ جی جی، چھینا سر۔ تساں چھینے وے؟ جی سر۔ جڑ نہیں وے ڳئے شادی تے دوا؟ ہیں؟ جڑ ڳئے۔ جڑ ڳئے، اللہ خیر کرے۔ ݙیکھو سئیں ٹینٹنگ کمپلیٹ تھی ڳئی ہے۔ تقریباً 5000 بندے دا فنکشن ہے سائیں۔ ماشاءاللہ جیندی سٹنگ ایریا جیڑھا بݨا ڳیا ہے اتھاں۔ سارے ٹینٹ ہکے کلر دے، کرسیاں ہکے کلر دیاں۔ ملکاں نے جیویں شادی کوں ݙتا ہے ٹنگ۔ ملک یار محمد تھند شادی دا اڳواݨ، ساݙا سنگتی اے۔ ایݙا وݙا پروگرام اے جیڑھا تھیندا پئے، بس جیڑھا کوئی گھاٹے وادھے دا ضامن، ایہو ملک یارو ہی۔ کجھ ودھ ڳئی تاں ملک یارو دے کھاتے وچ، کجھ گھٹ ڳئی ملک یارو دے کھاتے وچ۔ حرم خان، اوئے توں شادی دا کانڈھی ہے؟ ہاں۔ ہاں؟ جی ہاں۔ توں ملک دین ہے؟ مہر دین ہے۔ مہر دین ہے؟ جی، مہر دین ہے۔ ماشاءاللہ۔ ݙیکھو سئیں، دیگاں ٻہوں ساریاں تیار ہن، دیگ پکوان اتے رکھدے ودن۔ ماشاءاللہ جی۔ اے ماشاءاللہ سئیں کوئی تقریباً 150 دیگ اے سئیں، جیڑھی کہ تیار تھی ڳئی ہے، ایݙوں وسل کپیندے پئے ہن۔ دیگاں تیار تھیاں پین سئیں۔ او خوش ہو؟ اللہ دا شکر ہے، توں سݨا۔ ماشاءاللہ۔ اوئے، مطلب کیا دا کھڑے؟ اور غلام عباس بٹ صاحب تشریف گھدی آندن سائیں، ساݙا انتہائی محترم بھرا، سیاسی سماجی شخصیت۔ عباس، کیا حال ہے ہو؟ الحمدللہ سر، اللہ کیا آکھسیں شادی دے بارے؟ الحمدللہ، ساݙی تحصیل منکیرے دی سب توں بڑی شادی ہے۔ اچھا۔ ہاں، ملک غلام عباس دی نا شادی جیڑھی ہے بیٹے دی، ہاں۔ ساݙی تحصیل منکیرے دے وچ سب توں بڑی شادی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، جتنے قبیلے ماشاءاللہ۔ بھی ہیں، اتنی شادی جیڑھی ہے کہیں قبیلے نہیں کیتی۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ ایک محمد صادق احمد پور شرقیہ توں ایں شادی چ شمولیت اختیار کیتی سئیں۔ تساں کتھوں دے ہو سائیں؟ میں تو اچھی نہ بکھر۔ تساں بکھر توں آئے ودے ہو سائیں؟ اے سارے سائیں روہی توں آئے ودے ہن، چولستان توں سارے مہمان۔ کیا حال ہے سائیں؟ ٹھیک۔ تہاݙا کیا ناں ہے؟ قربان حسین۔ قربان حسین، حیاتی ہووی۔ توں ایݙا پندھ کر کے آیا ودیں شادی تے؟ قربان ہو، قربان ہوندے۔ اے سر، کوئی پندھ نہیں۔ قربان ہووے، قربان ہووے اوندا جیڑھا ہر ٹائم اچھا۔ قربان ہوئے۔ چلو ماشاءاللہ، وسدے رسدے رہو سائیں۔ بس بٹ اپݨی فل لہر وچ بیٹھے، جیویں ملک جیویں۔ عینک شینک ہی لڳی ہوئی ہے۔ سیاسی سماجی شخصیت مہر مسلم تھند، حاجی ظفر۔ ݙاݙا کیا ناں ہے تیرا؟ حاجی اللہ بخش صاحب، بسم اللہ، وسدے رہو، جیو پئے شالا۔ اے ساݙا ماما اختر اے، بھاویں غریب ترٹھا ہوتا ہے، میں یہ نہ ݙس سکتا کیوں ترٹھا ہوتا ہے، لیکن بیچارہ سنگت بھگتانا ہوتا ہے۔ یہ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہیں، تیاری مٹھ ہے؟ ماشاءاللہ۔ ہالے کجھ بھئی کوئی کلف شلف کشے؟ نہیں، انشاءاللہ ٹھیک ہے یار۔ فٹ ہو ڳئی؟ فٹ ہو ڳئی۔ شادی دا ماحول پسند ہے؟ ادا کیا بات ہے جی۔ جی، دعوت ہے۔ زندگی۔ بڑی مہربانی تہاݙی جی، شکریہ۔ شکریہ سائیں۔ بھڑکارے، سٹیماں دے بھڑکارے بھائی۔ اے اٹھ دا سٹیم ہے سر، ماشاءاللہ، تقریباً 25 مݨ۔ تے روہی دے وچ اٹھ گھدے سے۔ اتھوں دا گوشت وی استعمال نہیں کیتا ڳیا ایں شادی دے اتے۔ ٻہوں زبردست قسم دا ماحول ہے سائیں۔ اے رات دے بیچارے سٹرگل کرݨ لڳے، محنت کر کے انہاں نے گوشت بݨائے۔ تے نلیاں والا کباب، یعنی جیڑھا پلاؤ ہے نا سائیں، اے کابلی پلاؤ نلیاں والا، انہاں نے ݙیکھو نلیاں کوں صاف کر کے وچ پاتے۔ ماشاءاللہ سے زردے تے لڳ ڳئے سئیں سارے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جیویں استاد جیویں، ݙتی آ، کڑچھیاں، کڑچھیاں ݙتی آ۔ اے سئیں ملک منیر، ساݙا انتہائی مٹھا بھرا، اے وی شادی انجوائے کریندا پئے۔ اساں بھی منیر تھند۔ اے مہر منیر تھند سائیں، اے بھی ماشاءاللہ شادی انجوائے کریندا پئے۔ تہاݙا کیا ناں ہے سائیں؟ عامر۔ عامر چھینہ؟ جیوو، جیوو، وسو پئے چھینے ماشاءاللہ۔ 5000 بندے دی سیٹنگ کٹھی ہکو جئی۔ لیکن اوکے، زبردست مزہ آ ڳیا ہے۔ چساں آ رہیاں شادی تے۔ ہیلو۔ بہت زبردست قسم دا سیٹ اپ لڳا پئے سئیں۔ 5000 بندے دا اکٹھے سیٹ اپ ہے سئیں۔ سٹیج کیڑھی لیول دا بݨایا ڳئے سئیں، ماشاءاللہ، انتہائی خوبصورت۔ میں تہاکوں پورا نظارہ کرویندا پیاں کہ کیڑھی لیول دا سٹیج تیار کیتا ڳئے ایں شادی دے اتے۔ زبردست تھی ڳیا سر، اے دلہے دے ٻہوݨ دی جا ہے سائیں۔ جی ہاں۔ سائیں مامے اختر صاحب دے مشورے دے اتے اے سٹیج اساں آکھی ہے سائیں۔ ݙیکھو سائیں، انٹرنس دے اتے ݙیکھو، انہاں نے سارا شیشہ پا ݙتے سئیں۔ انتہائی خوبصورت مناظر سائیں۔ شادی دے اتے واقعی خرچہ تھئے سائیں، جیویں کہ تہاکوں میں پہلے ݙسایا کہ ساݙے جنوبی پنجاب دی وݙی شادی ہے، ماشاءاللہ، جیندے وچ 7-8 ہزار بندے دی گیدرنگ ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بہت شکریہ تمام دوست احباب، خوش آمدید آکھدے ہیں ایݙے خوبصورت پروگرام دے وچ جناب۔ خوبصورت پنڈال، ایݙے ساݙے خوبصورت دولہا جناب ملک دانیال چھینہ صاحب تھوڑی دیر بعد ساری شادی تے ملاقات تھئی ہے سائیں صدیق چاہوݨ والے نال۔ کیا ناں ہے سئیں تہاݙے؟ سکندر آزاد گل صاحب، اے وی شادی تے سجاد چھینہ صاحب، شکریہ۔ آفیسر پٹرولنگ پولیس سہرا، حاضر ڈیوٹی، بابا یار والا۔ بڑی مہربانی جی۔ ضرور سئیں، ضرور، ضرور۔ دوست ضرور سپورٹ وی کرائے سئیں۔ جناب نوں خوش آمدید آکھدے اور بہت شکریہ جناب ملک حسن چھینہ صاحب، بہت مہربانی۔ سر، بڑی مہربانی۔ جناب دے وقت انہوں بھی جناب انتہائی مٹھا دوست ملک میکن تھند، میکن چھینہ صاحب۔ بہت مہربانی سردار صاحب، تسیں شادی چیک کریں پئے، وسدے رہو۔ ملک اعظم چھینہ ایں شادی دے وچ آئے، مین مہمان خصوصی دے طور دے اتے اساں انہاں کوں اپݨی شادی دے وچ خوش آمدید آکھدے ہیں۔ ماشاءاللہ دے نال ݙیکھو کہ دوست احباب سلاد تیار کرݨے پئے۔ الجنت فاسٹ فوڈ۔ الجنت فاسٹ فوڈ فتح پور والے سئیں۔ ماشاءاللہ سئیں، ماشاءاللہ، کتنی نزاکت نال، کتنی خوبصورتی دے نال۔ آہا ہا ہا۔ دل تاں آہدا کھڑے ہک کھاواں چا یار ہݨے ہݨے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ خوبصورت ہے سئیں۔ اللہ پاک پوری اتارے ملکاں دی۔ تہاکوں ٻیا کیا ݙساں، کتنی محبت کرݨ والے انسان ہن۔ شادی تے آوݨ والے معزز مہماناں واسطے انہاں نے پھلاں دا بندوبست کیتا ہے کہ ہر آوݨ والے مہمان دے اتے سپیشل پھل۔ یار، ایں لیول دی شادی، ایں لیول دی مہمان نوازی، اے صرف تہاکوں تھل اچ ملسی، ٻیا کتھے نہ ملسی دوستو۔ مستورات واسطے ݙیکھو کہ کیݙا سوہݨا سوہݨا پروگرام بݨائے نے، ہال بݨائے نے، ݙیکھو کہ انتہائی خوبصورت قسم دا سیٹ اپ۔ اتھاں دلہن ٻہسی تے دلہا اڳے ٻہسی۔ ݙیکھو، انتہائی خوبصورت، بڑی نفاست دے نال ساݙے تھل والیاں نے مہمان نوازی کیتی ہے، ہک شادی دے اتے، فنکشن دے اتے۔ چاچا، کیا حال ہے تیݙا؟ ٹھیک کیویں؟ کیڑھی جاہ دے؟ جاہ ݙس۔ کیڑھے ٹوبے دے ہیں؟ کیڑھے ٹوبے دے ہیں؟ کیڑھے ٹوبے؟ اکمل، اکمل۔ اکمل ٹوبے دا ہے۔ اے سئیں ساݙا ہک انتہائی مٹھا بھرا ڈاکٹر اعجاز حسین، تھل دا روح چینل دا ناں ہے سئیں۔ روپ، روپ۔ تھل دا روپ۔ سائیں ضرور ݙٹھا کرو ایندے چینل کوں، بڑا خوبصورت چینل ہے سئیں، زبردست ہے۔ میݙے تھل دے چینل سارے میݙے اپݨے چینل ہن سئیں۔ شروع، مہمان آندے پئن۔ ݙیکھو، پسینہ پڑدے نے۔ ماشاءاللہ۔ لوکاں دا آوݨ دا رنگ ݙیکھو۔ ہیلو، بلا کنا ہی او کھڑے جے، وزن بڑا گھٹ۔ اے سارا فائدہ جس طرح ہک سائیڈ تے خوبصورت مناظر سارے۔ اٹھاں والا چاچا جیڑھا ہر سال جعفر، جیڑھا ہر سال اپݨے فائنل اٹھ، فائنل دے میلے اچ آندا۔ اے کیا ناں ہئی اٹھ دا؟ ربڑی۔ ربڑی۔ جتا ہی نا۔ پڳ بݨائی آ۔ جھوک دا ٹیم ممبر جناب ملک لال حسین کھوکھر، اے ساݙی ٹیم دا حصہ ہے۔ تھل ثقافتی جھوک دا، تھل ثقافتی رنگ دا۔ ایکوں اساں خوش آمدید آہدے ہیں شادی دے۔ السلام علیکم۔ اساں ایکوں خوش آمدید آہدے ہیں۔ سائیں لیاقت اڳوں تے، ݙیکھو سائیں۔ لیاقت کھرل صاحب کوں وی اساں شادی دے وچ خوش آمدید آہدے ہیں۔ بینک والے نوں ہے جی سارے۔ اے سارے دوست بینک دے وچ ہوندے ہن۔ بینک الحبیب ہے تہاݙا؟ جی، بینک الحبیب توں تشریف گھن آئن، اساں انہاں کوں ویلکم آہدے ہیں۔ مہماناں دی ویلکم دی سروس شروع ہوئی۔ سدا بہار MPA ملک غضنفر عباس چھینہ صاحب شادی دی زینت بݨے۔ اساں انہاں کوں وی دل دیاں اتھاہ گہرائیاں نال خوش آمدید۔ بݨا یار، پہلا اپݨا نہیں، فوٹو نہیں، ویڈیو بݨا۔ جی، زندگی دراز غلام عباس سہواگ صاحب، ماشاءاللہ جی۔ آ بݨدی پئی ہے۔ بڑی مہربانی سردار مظفر اقبال چھینہ صاحب، بہت شکریہ سردار مظفر اقبال چھینہ صاحب، بہت شکریہ۔ جی، خان خلیل خان پٹھان صاحب، زندگی دراز ہووی ماشاءاللہ۔ فخر ڈیرہ اسماعیل خان، زندگی دراز ہووی خان خلیل خان پٹھان صاحب۔ چھکی ڳئی، چھکی ڳئی۔ ملک اسد دی بݨایا پیا۔ ملک، 1 منٹ۔ 1 سیکنڈ۔ اوپرلا۔ ہاں جی، او ہے نا، ہݨ کوٹھی ہک ہے نا، ایندی اوئے نہیں، او نہیں، او ایں ہی۔ ہاں۔ او، او جیڑھا ترے منزلی ہے نا۔ کیتا ہی نا۔ ہاں، ترے نور منزل۔ حسین توں پچھ ڳئے نے، اساں کھڑ ڳئے ہیں پورے 10 منٹ۔ جی۔ اوندی جیڑھی ہے نا لوکیشن، ہیٹھ توں تے اتوں کوٹھی دی جیڑھی ہے نا، او اونویں وکھو وکھ آندی ہے۔ جی۔ کیا بات۔ یعنی شہر ڳئے کون ہے؟ ݙیکھو سائیں، روٹیاں ویڈیو کنوں پیک تھیندیاں پئن۔ تے لڳے پئن۔ اے ݙیکھو، ٹمبر لاتا ہے۔ چکیا، اکمل، چکیا۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ ٹھیک ہے۔ اے بالکل لڳی پئی اے سئیں۔ حاکم، کتنے چلھے لائے پئے ہن؟ چار۔ چار؟ جی ہاں۔ کتنے لوگ ہیوے؟ 12۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سارے اور چار ہے، ٹھیک دفعہ۔ مال خراب تھی ونڄن۔ اے تاں سویرے میں تہاݙی پوری شادی دی ویڈیو بݨاوݨی ہے۔ سویرے ہی ولاگ تاں بݨا۔ پورا ولاگ بݨیساں انشاءاللہ۔ ایݙی وݙی شادی دا ولاگ نہ بݨیساں تاں کݙاں بݨیساں؟ رات کوں مزہ نہ آسی۔ کل ݙینہہ دے ٹائم نا۔